Кин со? Тимур, Арина, Лиза, Ваня. Таиз пумиськон кутскиз тодматскон бордысен. Угось котькуд люкаськонэ выль анайёс но пиналъёс вуо. Ог-огзэ шедьто интернет вотэсын. Туэ гинэ кылдэм анай клуб вить поллэсь трос пол люкаськылӥз ни. Одӥгез пумиськонмы вал со суредаськонлы сӥземын. То есть милям вань анайёс пӧлын ик Катя Минзарипова, со дышетӥз мукет анайёсты, нылпиосты суредаськыны. Эшшо вань на милям Вера Степанова, туж усто глиналэсь пӧртэм шудонъёс лэсьтӥзы нылпиос туж шумпотыса. Таня пай дорын пиналъёс вералозы кылбуръёс яке кырӟалозы кыӵе ке кырӟан. Таяз радэ пумиськонэз радъя Наталья Шулакова. Покчиос «Нюлэс кузёлэн сюресэз» нимо шудонэ пыриськизы. Котькуд станциын уж быдэстӥзы. Бызьылон вискын малпаськизы но. Так. Дома. Так, дома. Нош мукет интыын лыдъяськизы. Одӥг, кык, куинь, куать, ньыль, вить. Шумпотымон, ужрадысь ужрадэ ми тросгес но тросгес луиськом шуыса. Туннэ мында адямимы ӧй на вал, 15 кузя нылпиос туннэ. Мон малпасько, со городмы понна туж трос. Уката ми али кутскиськом гинэ таӵе амалэн ужаны. Мынам туж тау кареме потэ анайёслы, малы ке шуоно, со ваньмыз соослэн мылкыдзы вылын возиське. Луд кечпи гебыр-гебыр, пегӟалля бакча котыр, кубиста пичиысал, кочонэз но ярасал. Нырысьсэ вуиз таяз радэ Ольга Перевозчикова. Кузебай Герд нимо гимназиысь крезьгуръя дышетӥсьлэн верамезъя, семья пушкын гинэ анай кылэз дышетон тырмыт ӧвӧл. Кыре потыса но пиналъёс керпотытэк ас кылынызы вераськыны кулэ. Туж мылы потэ ни вал, сыӵе анай клуб вань шуыса тодӥсько ни вал. И туж лыктэме потэ вал, малы ке шуоно, нылпиен вераськыны кулэ, со уг тырмы, городын, карын улыса, ӟуч кыл гес кошке нылпиен вераськыны но даже. Вуоноез удмурт анайёслэн пумиськонзы экологилы сӥземын луоз. Роман Вагинов, Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.